والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Диналъул вацал, нилъер гьаб къасисеб данделъи, мажлис абунаниги, нилъ жиб мехалъ кколеб, гьаб нилъер гьечӀо гьадин дица цо вагӀзаги гьабун, нуж цо серьёзно ричӀчӀун, цинги гьалъухъ гӀенеккизе гӀенеккун, ниж мажлисалги рукӀанаха, цинги бицунги гьалъухъги ниж гӀенеккунги рукӀана, цинги лъикӀ-лъикӀ жо гьенибги букӀаниги абун къватӀир рахъун, лъугьана гъолдалъун, гъоб гурхъаралда, аслияб жо буго гьаб данделъиялдасан, къаси сон рузманалъги абуна, гьаб нилъер росулъа рохалазда жаниб бугеб ахӀвал-хӀалалъулги, нилъеца гьабилан данде бахъи хӀисабалда ва гьединго нилъеда, мисаллъани, школьникал руго, мадрасалъ цӀалулел лъимал руго, цинги мадрасалда нилъер аскӀоб буго школа, цинги гьеб бакӀалда школалда жаниб бугеб лъималазда гьоркьоб бугеб лъималги ахӀвал-хӀал. Жакъа къоялда жаниб школьникаца, мисал, школьник абулха, первый классалдаса вахъараб 11 классалда щвезегӀан вугев чиясда школьник нилъеца. Берцинги нилъер жиб-жиб гьаб гӀолохъабазда цӀикӀкӀун лъала школалда ругел-ругел цӀалдохъабазда цебецин, таблеткаби хӀалтӀизабулин абураб жо. Таблеткаби, бетӀер унтиялъул таблетка гуро, яги чехь унтиялъул таблетка гуро. Гъоб буго уже цо дагьал анкьабил-микьабил классалдаса тӀадехун ругел-ругел цӀалдохъабаца аптекалдеги ун, аптекалдаса росулел жалха. Гьецин гьитӀинал, гӀисинал лъималазеги кьолареб гъоз гъурасан, трамалилин абун цӀар бугеб, цинги батӀи-батӀал цӀаралъун гъоздаха. Гьеб буго жакъа къоялда жаниб нилъеда лъалеб жоха, дида лъалеб жо, мисалалъе босун, дида лъаларебги батила. Дида цоги лъалеб жо буго, школалда цӀалулел лъимал, гӀелум несовершеннолетний лъималин абула законалда рекъон, балугълъичӀел лъимал. Гьез буго хъалиян цӀан. Жакъа мисалалъе босун, гьанир гӀодор чӀарал лъималазул ратилел вацалги, ратилел вацгӀалзабиги, имгӀалзаби ратизе бегьула, ва я гъозда лъалеб батизе бегьула, гъоз хъалиян цӀалеб букӀин, я лъалареб батизе бегьула. ХӀасил, нилъеца гьаб бицунеб данделъи мажлисалда жаниб, гьаб нилъеда жанир ругел унтаби сахариялде гьелъие дару балагьун рачӀай гурищ нилъ. Цоги нилъее баракат букӀине, цинги гьаб нилъер мажлисалдаги баракат лъезе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисги цӀалулаго, гьеб хӀадисги гьабго гӀолохъанлъи ва гьединго гӀолохъабазда хурхараб букӀиналъ нилъее баракаталъе цӀалун нилъеца тела. Кинаб хӀадисилан абунани, нилъер исламалда жаниб гьаб гьудуллъи абураб жо букӀа, яги вацлъи абураб жо букӀа, гьеб жо букӀин ккола бищун кӀудияб шкала абун нилъеца, гьелда борцун гьеб къагӀидалъ букӀин ккола. БукӀин ккола гьудулги, букӀин ккола гьалмагъги рукӀун, мадугьалзабиги рукӀун, гӀагарал божаралги. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалда абун буго, Анас ибн Маликидасан бицараб, жинда Аллагь разилъаяв, أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله تعالى عبادا يوضع لهم يوم القيامة المنابر يقعدون عليها، هم قوم لباسهم نور ووجوههم نور، ليسوا بأنبياء ولا شهداء، يغبطهم الأنبياء والشهداء، فقالوا: من هم يا رسول الله؟ قال: المتحابون في الله والمتزاورون في الله والمتجالسون في الله. Нилъеца сон рузманалда абуна, гӀолохъабазул данделъи букӀин бугин, цинги гьаб мадрасаца спортзалалда жаниб. Цинги гьаниб жакъа гьунжу рачӀанаха гьаб мажлисалде, цинги жакъа мисалалъе босун имам, гьале, дун вугонаниги, дидаса хадуб цогидав вукӀинегав. Цогидав вукӀунеб къагӀида букӀун, дун чӀагав чи тедалха, дун нахъе бикӀуна, ва гьединго дун хун хадуб дир бакӀалъа, цинги чиги вачӀун. Гьел цинги бокьарав имам. Нужеца гьав имамас битӀараб хӀакъаб диналде ахӀун рукӀаго, гьав имамас нахъе битӀараб тӀадаб. Имамас щиб жо абунаниги, гьав имамас къватӀир рачӀайин абуна, агъбакӀал ине тӀадаб букӀун. Имамас цого гьабин абуна, гьав гьабизе тӀадаб букӀун. Валлагьи, жакъа дун имам вугин, ва гьединго нуж гӀенеккарал ругин, дица абураб жо нужеца гьабизе кколин абураб фахру диде жаниб гьечӀо, ай, чӀухӀи диде жаниб гьечӀо. Валлагьи, дие нужер бакӀалъе жакъа гьеб бакӀалъ гӀодовги чӀун, гьаб бакӀалъулги имамасухъ гӀенеккизе диеги бокьун. Нуж жакъа иш, мисалалъе босун, Аллагьасул болжа гьединан жакъа имамлъун гьанив вукӀиналъул къадар дие хъун, дихъе цинги гьединаб къадар бетӀеран Аллагьасулги букӀун, дун гьанив ккун вугелъул, гьецинги хириял диналъул вацал уже гьаб бакӀалъе росулъа, ай, нилъер росулъа 11 сон буго имамлъи гьабун. Исана микьабилесин таварилъ 11 сон. 11 соналъ жаниб гьабурабги батила, гьабичӀебги батила, гьабизе ракӀалунги батилгида, иншаллагь рахӀман, Аллагьас кьураб сахлъиялдалъун, Аллагьас кьураб къуваталдалъун. Гьеб бугонаниги, жакъа нуж ккола, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас гьадинаб хасабун рищарал чагӀи гӀолохъабазда гьоркьосан. ГьабсагӀат батӀияб чанги гӀолохъанав чи щибниги хӀалтӀулеб гьечӀо, гьанже гьенибги цого жо бицунеб, вацал. Цого динахъе вацлъиялъулги, цого гьабизе кколеб жоялъулги, цого хӀарамлъиялъулги, цинги гьеб жо жакъа нилъер лъалареб иш бугеб. Амма, хириял диналъул вацал, гьадинаб мажлис нилъер къиямасеб къоялъ нужее гъоб цӀадирабазул лъикӀаб рахъалъан баккиялде сабаблъунги батун, гьаб сабаблъиялдалъун БетӀергьан Аллагьас алжаналъув нужги ритӀун, гьеб мехалъ лъазе буго нилъеда киназдаго гьаб мажлисазул хиралъи. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго, цо сагӀаталъ, цо сагӀаталъ гӀилмияб мажлисалда, гьабги нилъер гӀилмияб мажлис ккола. Цо сагӀаталъ гӀилмияб мажлисалда жинца гӀахьаллъи гьабунани, 30 соналъ гӀибадат гьабиялда бащад гьабулин БетӀергьан Аллагьас. Жинца тӀубараб къоялъ кӀалалги ккун, тӀубараб къоялъ жинца какалги ран гьеб къагӀида ккоги. 30 соналъ гӀибадаталда цо сагӀаталъ гьабаалъа нилъеца гьеб гӀилмуялда тӀад нилъеца биччана. 1000 чи, гьанжи хварав чи вукъизе ин, гьеб жо буго кӀудияб кири бугеб жо, гьечӀищха? Хоб бухъиги кири бугеб жо буго, чи чуриги хиралъи бугеб жо буго, чи вукъиги хиралъи бугеб жо буго. 1000 чи вукъизе иналдасаги хирияб бугила гьаб гӀилмуялъул мажлисалда рачӀа. Гьанже цо унтарав чиясда ваккизе иналъул хиралъи нилъеда лъалаха. Гьебги буго кутакалда хиралъи жинда кколеб бугеб. 1000 унтарав чиясухъ ваккизе иналдасаги гьаб мажлисалда гӀахьаллъи гьабизе лъикӀаб бугеб. Ай гьединабги БетӀергьан Аллагьас, хириял диналъул вацал, гьадинал хириял мажлисал хира гьабуна. Гьецин гьаб нилъеца цӀалараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абуна, жинда салат-салам лъеяв, нилъер къиямасеб къо чӀараб заманалда, къиямасеб къо киде букӀун жойин абун ракӀалде ккезе бегьула чиясда. А къиямасеб къо нилъер хваразда, мисалалъе босун, нилъеца цереккун анаго, гьерцинги гьеб къиямасеб къо щивав чиясе хӀакъаб жо буго. Къадарги хӀакъаб буго, хвейги хӀакъаб буго, нилъ лахӀдал жаниб лъейги хӀакъаб буго. Гьерцин къиямасеб къоги цебе буго. Гьеб къиямасеб къоялъ рачӀунила цо къавм гӀадамазул, يقعدون عليها. إن لله عبادا, хӀакълъун ТӀадегӀанав Аллагьасе ругила цо лагъзал, يوضع لهم يوم القيامة المنابر. Къиямасеб къоялъ гьезие минбарал кьолила. Ай минбар нужеда бичӀчӀулеб къагӀида лъалунани, жакъа ханасул тахта, ханасул кресло. Кинаб жоха бугеб ханасул кресло? Гьелдасаги тӀадегӀанаб. Гьединаб бугеб тахал кьолила цо къавм, ай Аллагьасул лагъзадерие. Гьецин يقعدون عليها, гьел гьелда тӀад гӀодор бичӀчӀизарулел. هم قوم لباسهم نور, гьел рукӀин бугел къавм жодор ретӀелги нуралъул бугел, жодор гьурмалги нуралъул гвангъарал. Гьел аварагзаби рукӀин гьечӀила, гьел шагьидзабиги рукӀин гьечӀила. ХӀатта аварагзабазда, шагьидзабазда гьел рихьараб заманалда гъолцин гӀажаиблъулила. Гъолцин гӀажаиблъулила, гьал гӀадамал щалин абун. Гьеб мехалъ, хириял диналъул вацал, فقالوا: من هم يا رسول الله؟ Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъал гӀадамазул бицунеб заманалда абула гьикъун асхӀабзабаца: гьел щалила, я Бичасул авараг, гьединал ругел гӀадамал щалила гьел? Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: المتحابون في الله, гьел щалила, Аллагьасе гӀололъун жал цоцазе рокьарал, ай Аллагьасе гӀололъун бугеб рокьи. Диналъул вацлъиялъул рокьи цоцазехун бугеб тун бугел чагӀи. Цоцазда аскӀор гӀодорги Аллагьасе гӀололъун чӀарал. Аллагьасе гӀололъун цоцазда чӀана, والمتزاورون في الله, Аллагьасе гӀололъун цоцазда тӀад рахъинлъана. Гьецин хириял вацал, динаб бугеб, хириял жо бихьизарин буго гьеб мажлисалда жаниб. Доб гъветӀ абураб жо, хӀакъикъаталда нилъеда лъала нилъеца гъветӀ чӀараб мехалъ, гъветӀ нилъеца гьитӀинаб букӀаго кьерула, гъоб битӀун бижизе букӀин. КӀодолъидал гьаб нилъеца гьадин гъоб гъветӀ танани, гъоб гьадин цо хьвалсан, ай кӀичӀун бижизеги бижун, гъоб гъветӀ хадуб кьеризе нилъее захӀмат букӀун, ай кӀичӀун бижун, гъоб битӀизаби захӀмат букӀун нилъее. Гьецинги гьаб нилъер ай гӀолохъанлъи абураб жо, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер тӀачӀинаб гьабураб жо гьаб гӀолохъанлъи абураб. ГӀолохъанлъи абураб жо, хӀакъикъаталда, жакъа нилъеца бокьараб исламияб тарихги, яги нилъеца бокьараб гъазават босе, гьеб гъазаватазул церехъан гӀолохъаби рукӀана. Гьеб гъазаваталъул полководцал абула гӀурус мацӀалъ. Абунани, гьеб, ай, знамя босулел, байрахъал кколел, ва гьединго бищун церехъан гӀолохъаби рукӀана. Гьецинги нилъеда бараб жо, ай гӀолохъабазда бараб жо, хириял диналъул вацал, гьал гӀемераб жо, хасго росулъа, хасго нилъеца гьабулеб диналда жаниб, хасго нилъер маргьу-гьалхиялда жаниб, хасго нилъер гӀагарлъиялда жаниб, нилъ гӀолохъабаца бихьизабизе ккола. Берцинаб лъикӀаб тӀабигӀат, берцинаб лъикӀаб нилъерго яшав. Гьецинги хӀакъикъаталда гъоб гьанир рачӀинчӀелъул гӀолохъаби ратила, цо-цоял жудер хӀалтӀуда, цо-цоял кӀочон батизабун, кецӀ гъозда гӀайиб гьабула. Цинги, иншааллагьу рахӀман, хадур рачӀинги ратила. Аллагьас хъван батани, нилъер гьадинаб бугеб мажлис данделъи букӀун буго моцӀи бижараб, Аллагьас хъван батани, цо нухалъ. Цо чи вачӀаниги, Аллагьас хъван батани, дица мажлис гьабизе буго. Гьаб дарс хӀисабалда бащдаб сагӀат, 30 минут бищун цӀикӀкӀун букӀунеблъун бугеб мажлис букӀун моцӀи бижараб цо нухалъ. Гьецин дир нужеда гьари буго, нужер ратани суалал, рукӀуна гӀолохъабазул къахӀбетал чанги, гьадин-гьадин ккани цо жо мисал босун, какалъул, кӀалалъул, цинги макьилъул киялъул, гьеб гуреб цинги росчариял, бокьоргощинаб жоялъул, гьецин индивидуально гьединаб, мисалалъе, нечараб жо бугони, аскӀор рачӀун гьаниб гьикъизеги, телефоналдасан ахӀун лъазабизе бегьула. Гьадинаб мажлисалда гьикъизе, цогидаздаги лъазе букӀине, гъодиналъе нужеца хъвазе бихьан, ракӀалде бичӀчӀун, цинги гьаб ракӀалда цебе цӀализе цӀалун нилъеца гъодинан гьабулеб къагӀидаялда суал-жавабазе. Гьеб цо. Гьединго гъоб цо интернеталда вукӀана, щиб жо кколеб спайс абураб жоха. Нужеда лъани спайс щиб жо? РагӀун букӀани, яги бихьун букӀани, яги хӀалтӀизабун букӀани, хӀалтӀун букӀани спайс. Валлагь, спайс абураб жо гучаб жо буго. Жакъа, алхӀамдулиллагь, спайс хӀалтӀизабурал чагӀи росулъ нилъер ратиларин абун гьеб цо 95% рехсон тела, цинги нагагь ратизе ройхъуха, мун мунапикъ гьечӀо вукӀин. Цинги анаша букӀа, наркотика букӀа, гьеб уже хӀалтӀизабун хани. Цинги гьал таблеткабиги хӀалтӀизабун, гӀадан-хъаранги хӀалтӀизабун, уже спайс абураб хӀалтӀизе росулъ абуни абураб жо, дида рагӀун букӀинчӀищай, щайгурелъул интернеталда ваккараб заманаялъ щиб жо кколеб спайсин абун, уба гучебщинаб жо абулъул. Гьеб цинги дида росулъ бихьичӀо, толохӀ гьочон нухасан гьадинан уничӀеха. Гьеб цинги гьелдасан бичӀчӀуна, цинги гьеб спайс гьаниб хӀалтӀизабулеб. Амма нилъер гьеб бакӀалъ аскӀобги шагьаралда жо хӀалтӀизабула. Спайс гӀолохъабаца гьеб жо хӀалтӀизабула. Хасго бечедал чагӀазул лъималаца гьеб жо хӀалбихьун, гьеб жо гьаниб цо гьабизе жуго хъвалцо. Гьав кӀохьила гӀадин жо буго гьеб. Гьориха, гьеб цинги гьаб жо, гьаб дарс гьабиялда жаниб хутӀа буго дир гӀолохъабазехун, гьел гьединалъунги гьудулзабиязулгун нилъеца гьудуллъи кквезе бегьула. Нилъ кигӀан лъикӀал ругонаниги, гьабазда рихьичӀого нилъ рукӀуна. Цинги жакъа эбел-инсуда контролировать гьаризе кӀоларо спайсалда роллъараб лъимер. Гъозда щиб жо бицанани гъозда вукӀуларо. Цинги гьединго халиян цӀай абураб жо. Гьанже гьеб жо буго цо гӀадатияб жо гьадинаха, цинги школьникал рокьор. ГӀадатияб жо гьадин. Каждый переменалъ, ин перемен буго хасго кӀудияб переменалъ. Ин лъабго буго хӀул бугезе. Ин туалеталъ букӀун, ин тӀубан нахъ, я гуре нахъун букӀун, ара старый школа нахъ бухӀун бугеб. Гьецин гьикъет лъазе ккола гьудинаб лъимал. Гьанже цереха дидаса чӀахӀиял меха. Цинги гьудинаб халал цӀалабикан, гӀолохъаб бикан, гьаб цо бахинаб нахъярахъа чехиха малги, цинги гӀин цӀураб цӀолун меканани дицунри гьабуржинги абун, гӀолохъабаца гӀисиназе гӀадлу гьабула. Жакъа гьитӀинав чи, мисалалъе, хадацӀал гӀолохъанав чияс щиб жо гъосде абизе, цинги гьев рекӀелицин батулеб жо, щай гъосул, ай, гъоб лъимералъул эбелниги, эменниги сокъалъе рачӀун, гьанже гьав гъосие гӀадлу гьабурав чиясеги гӀадлу гьабизе ккун буго. Щиб жо гьабулеб жо гъосухъе ккун? Ай, эбелисухъ. Гьаб лъимералъе нужеца гӀадлу гьабунари, эбелисусе кинабниги жо абула. Абурал чагӀи гьечӀайихъач, дица цо околабал гӀодор чӀезаре. Гьединго гьаб фреш ва флеш абун цо гьитӀожун адреналин букӀа цин флеш хӀукму кколесала. Цинги гьечӀо жиха, агьавал буго гьаб цо настроениялъе къунза халухъац. Гьанже нуж божидарха, гьанже дир нуж божула ругонани, ин дирала машинаб кколбо хавая. Гьадаб цо антеннаялъул вару гьечӀищ? Антеннаялъул вару кӀиябго гьадаб шкафалда нахъ, гьеб жуялъул территория руцӀцӀуна. Как раз гьеб абиз хъалугъ. Территория руцӀцӀуна, гьадинал бичхъабиги букӀуна бакӀалда парламенте щугъун, хъахӀал, бичхъабазул бицӀцӀулги бакӀал. ТӀуб бакӀунщи бикалур батуре машина куккулгоги рачӀун, халаца диги вайгъиго гьесо адреналиназул гьел бушал бихьи. Гьел чилиги, гьанже шагьидица гъоз мадраса битӀимал тӀагӀазариналъ гъоз абуна, гӀолохъабацоги гьеб жинда школги цӀалун ясаца къон бугилан. Как сок гьаниб бичун духъа. Нуж сок гьаниб бичун духъа, бичуна, рузманалдаги абуна гьаб жоха. Ну, неужели хъа бичунел чагӀаца, гьенибе тукарна жанисан, уллималда бетӀер сверизабулеб жо, уллималцин лосулги буго, инигигӀанщин битӀунани. Гьаб мехалъ бокьараб гъубаса ккинчияцин къолай. Шай лъеца гъо бетӀер нормально гьабулеб жоха, гъо адреналиналъ гьаниб сверизабулеб жоха. Гьецинги гьеб жоялъул дица интернеталда хъалараб заманалъ ункъо кофе гьечӀищха, къуватаб ункъо кофе гьекъараб гьанже къуват букӀунеб цо гьаб банка гьекъараб. Цо гьаб банка гьекъараб. Гьецин гьедагӀан зарал бугеб жо буго, хасго желудокалъе зарал бугеб жо буго, гьаб сок, сокин абун гъоде сок буго, гъо буго цӀарги батӀаялъун, пивалъул гӀадинаб къуватаб махӀги тӀагӀинабун, гьаб гъаб бугеб жо буго, бетӀер нилъер сверизабула. Гьаб жо бегьула. Гьединго нилъер хириял вацал, гьаб гӀолохъабазда жаниб нилъер цо хурхен букӀине ккола. Имамасулгун хурхен гӀолохъабазул гьечӀунани, гъол гӀолохъабаца цинги бокьараб хӀарам-хӀалаллъи нилъеда бахъизе лъаниб гьечӀунани, цинги гъубакалда жаниб нилъер талихӀ кьун буго. ХӀалал-хӀарамлъи. Мисалалъе, зина нилъеда лъалаха жакъа хӀарамаб жо. Бикъи лъал нилъеда хӀарамаб жо. Гьеб буго чӀахӀиял мал. Гьеб гуребги нилъеда хӀалихьулеб, гьеб мераб жо буго. Цинги гъоб жо нилъер имамасул хурхен буго, я имамасул номер буго телефонал жаниб. Гьаб жо хӀалалищ, хӀарамищ, звонить гьабизе бегьулеб нилъер. Гьецин бокьараб заманалъ гьабураб къагӀида, цинги нилъеца гьабизе бокьараб хӀал. Гьецин нилъер букӀине ккола цо жоялда нилъ ругьунлъизе кканани, цо жоялда нилъ рачӀине ккани, нилъер букӀине ккола стержень, ай нилъер букӀине ккола цо данделъи. Гьеб щиб жин абун, цо жоялда сверизе букӀине ккола нилъер. Гьеб жо букӀине ккола, гьеб букӀун нилъер машин. Машидалда свере, машидалда хурхен нилъер гьечӀунани, гьар ахӀулги букӀаго, машидалда цебеса кӀунебали, я гӀолохъан вукӀо, я идеал хирав вукӀо, батӀалъи гьечӀо. Гьев чиясул цо къвай гьечӀо мекъи букӀуна. Щай, БетӀергьан Аллагьас ахӀулеб бакӀал букӀине гьечӀонаниго, гъоб шайтӀаналъ ахӀулеб бакӀал букӀине букӀунаро. Цогиги, нилъер гьаб хӀакъикъаталда росулъа моцӀ бижани цо нухалъ букӀуна гьаб ункъабго магӀарулго росулъа бугеб-бугеб ункъавги имамги вачӀун мажлис вукӀун. Гьецинго азан-насихӀат кьун бищун цӀикӀкӀун банани, цинги бащдаб сагӀатги гьеб бакӀалде ккун, цӀикӀкӀун амру сагӀатха. Гьедин нилъер моцӀ бижани исламалъул Анкьусиялда хадур рохъанчо русилал тарав, цинги гьеб гӀакъидаги мекъи ккезе гьабун, дуба гъазават бугин абун ботӀолъги гъозие рехун, мун шагьидги вахъунин, мун битӀахъе алжаналъе унинги абун гъоздаги лъазабун, гьабаб гӀакъидаги гьечӀо, гьабал шагьид ана духъе, сида чӀвана гъоле, я ракьа гуро, я гӀагарлъи гуро, я эбел-эмен гуро, гьебищха нилъер аварагас малъараб дин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединищха нилъер аварагас абураб: эбел-эменги гӀодизаре, эбел-эменгицинги хвезаре, нуж додае рагъде айин абун. Цо сахӀабияв вачӀараб мехалъ, цо гӀолохъан вас аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги жиндие гъазаваталде ине жиндие изну бугищила. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Дур эбелги эменги ругищила, ругин абу, гьеле гьел эбел-эмен хьихьи гьеле гьеб бугеб дуе гъазават». Эбел-эмен хьихьи гьеб бугеб дуе гъазават. Эбел-эменсухъа гӀенекки бугеб дуе гъазават. Гьелдаса кколеб гъазават гьеб. Рогьалил какде эхеде рахъа гьеб бугеб дуе гъазават. Кколеб батани. Гьелцинги гьелда жаниб букӀине ккола нилъер рухӀияб тарбия. РухӀияб тарбия нилъер гьаб масжидалдехун, мадрасалдехун ва гьединго спорталдехун. Гьале гьаб спорталде баралдаса нилъер ил буго уже мубахун анкьго сондиха, гьаниб хъун хӀакъусун. Щолщи хӀасил, анцӀго ан сондиха буго нилъер. 2007 года открытие букӀана нилъер гьаб спортзал. Гьаб спортзал базе абула тукӀацале, мисал, тосун гӀолохъаби ракӀарал заманалда дир ракӀал буго, гӀолохъабаз абун букӀана, цо спортзал гьаб букӀараб дила, цо спорталде хьвадизе. Йолъара, гӀолохъанчиясда хъанчӀебали. Спортзал гьаб букӀана, яги гуре, Динамо букӀана, гьединал гӀолохъаби, цинги барбал, футбол, боксал, гьединал хьвадули. Гьанже гьединал гьабал гьадинан бан гьабун, дунги Рамазан гьабун мехалъ гьадинан рахъин дилахъун, цо шайикалил, ту хӀасда гьарун, мусда гьарун, цинги кин бугониги бан гьарухъа. Гьанже бараб заманалда рукӀана цо дагьаб замана хадуб хьваду, нужехъа балагье, гьабе АхӀмадулил лъала, цинги цоги-цоги гӀолохъабазул лъала, гьаниб щай чи вачӀунеб? Гьабал спортзалалда щай чи вачӀунеб? Гьедин АхӀмадил лъала, гьале гъоркьиса 1 ноябралдаса байбихьун нижеха дун уже лъеберал лъабусун бачӀо. Цинги гӀолохъанчи абизе гьев чордон, цинги Гамяхалъул имам, Чаралъул имам ва гьединго Киндерил имам. Гьезул цинги цо-цояз гъудунзаби руго ва гьединго мадрасалда дарсал кьеха 12 анчӀун бугеб. Гьев 12 гӀанчи гъоркьиса 1 ноябралдаса бахъараб цониги къо гьоркьоб бечелъул цо-цо къо беча батизе бегьула. Цинги гьаб бакӀалде средаялъ боголикалдаса хадубги сагӀат 8 тӀубараб мехалъ, воскресеньялъ боголикалдаса сагӀат 8 тӀубараб мехалъ гьаб бакӀалде регби хӀазиги, цинги гьеб турникила, гьав цинги штанга доб абин гьеб жал гьаризе жанир рачӀуна. Ниж рачӀараб заманалъ нужерги букӀин ккеларищ заман? Гьелцинги гьари буго гӀолохъабазда. Гьаб бакӀалъ гьаб спортзал, гьадинаб лъикӀаб спортзал букӀаго, цинги гьениб бородал гуре абичӀо, дальнейший жиндирго продвижениего чи инарищха гурехъо? Нужехъ рихьарал тренер вуго, цинги гьаб бакӀалъ тренер гьечӀони, бокьарав гӀолохъанчи жиндирго лъала тренироваться гьабулеб къагӀида, жиндирго лъала уста, бокьараб заманги балун, регби хӀази, гӀолохъабаз анкьилан цо тӀире къочӀизе ризканани, гьеб щиб захӀмат гьечӀищ бугеб? ГьечӀо щибниги захӀмат гьелда жаниб. Бокьа регби хӀачӀули, бокьара яги цо спаркаби, бокьара яги кроссфит абун гъоб жо гьабизе, яги джиу-джитсу щиб абулеб, яги гъоб болевой азе, цо жо гьаб нилъер спорталдехун, яги диналдехун, яги мадрасадехун, цо лъикӀаб рахъалдехун нилъ хурхе нилъер гьечӀонани, нилъер квешал рахъалдехун хурхе мукӀу. Щай Иблисалъ гъуба абун нилъер хӀалтӀараб нилъ? Гьеб цинги, хириял диналъул вацал, гьебги буго нужеда хъван бугеб хитӀаб, цинги гьаб спортзал, цинги нилъер дида ккола гьаб спортзалалъул баракат бугеб спортзал. Щай районалда, мисаллъун, Новолакалда жаниб буго кӀудияб спортзал. Амма цоги нилъер гӀадин гьаниб росабалъа гьадинаб спортзал гьечӀо. Гьаб спортзалалде гьеб Гамяхалдаса вачӀуна имамха. Гьедин хӀурасахъазул гӀолохъабигиха ва имамасда сверухъуги. Гьанже гъудин ани рачӀун, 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 ада гьанис рахъараб мижгун цинги доб цо чай кьезе дура мадрасалда жаниб. Ан дубакалда цинги гъозул гӀолохъабазул хабар ккана, гъозул гӀолохъаби буго состоятельный гӀолохъаби, ада колесникал, уже дилъали поворотал бугел, гъол, цинги гъорарун цинги базаралда контейнерал бугел, до маленькая страна, амин долго. Цинги хӀасил нормальный состояние гӀолохъабилан. Гъол гӀолохъабаца амма рачӀа нилъецаги росулъа балел спортзал. Нужеца хабар бигьаб, Хасавюрт районалдаго кӀудияб спортзал батилин кколдедухъ, жаниб мини-футболин кколеги бугеб, волейболги хӀалеб, цингиги ковёрги бугеб, гьаб гьадинаб ковёрги хабал татами гъорлъулеги, гьединаб кӀудияб тренажерный зал тӀадги бугеб, гьанже нужер ккала рахунчӀезарун. Гьагъалдаса хадубго гӀолохъабиги ракӀарун имамас гьабинан, ба абуна рачӀа нилъеца спортзал базеха. Я администрациялъ бачӀ хъузи, я Новолакалъ бачӀ хъузи, я школа, я администрация, спортзал, щибниги жо хъузи, хъузи жигиги паланкьун хъубакъалъ росу гӀолохъабаза. Самаза хъухъан гьеб хъузи хъузи. Гьелцин нилъер гьабакъалда, алхӀамдулиллагь, кинаб муслиман спортзал буго. Гьай, дицун бициналъе магӀна буго, гъол чагӀаца хадусго хъубаги ккана гӀолохъабаца по 100 000 рехана, миллион ан гӀарац гьаваза. Миллион гъурущалда гъоз лъуна цохӀо фундамент. Миллионаллъун нилъер цо рукъалъ, нормальный рукъалъ лъула цо 150-200 тысяч лъуларищха? Ляби метровый подушкаги ругел, цингиги фундамент лъуна гъоз хъубакъалда жидерго спортзалалъ. Щиб гъоб аслу ккана гьалъул баракат, гьанир рачӀиналъул баракат букӀун гъозие гъоз. Гьелцин общий жакъа къвалжани бузул рикӀкӀин миллион гӀанжухъана гьал къадар хъунчӀизе. Гьанже дол жидерго Москваялда ругел, дураалде ругел гӀолохъабазда кӀалъан жо абун, доз абичӀунани гъоз абуна, гъолго гӀолохъабаз жидеца цӀисан рехине гъоб гӀарацха. Гьагъаб уже цебетӀун байбихьи нилъеда лъугьанищ, лъугьиги нилъеда лъугьукӀинан. Леб буго уже гӀолохъабазда жаниб сплоченность бугеб. Леб сплоченность къваран бугезаб нилъеги, нилъерго гӀолохъабазда жаниб бугеб. Дица абулачӀо, цо бакӀалъа чӀужу база гӀарац рехе, яги цо жо абу, дир къваран буго мажгиталда хурхен букӀин гӀолохъабазул, дир къваран буго мадрасалда хун букӀине, дир къваран буго спортзалалда хун букӀине, спорталда хун букӀине. Щай, нилъ цо жоялда хурхун чӀун ругонани, ай нилъ цо бакӀ занятость нилъер бугонани, нилъ квешаб жоялда ругьун лъугьаро. Гъол спайсалги ругьун лъугьаро, гъол флешалги нилъер цӀикъола, нилъер цо жо къола щиб жо цӀула кьеги ханара, боцӀоги бугеб, цинги бекар гагагун жуба гъубараб, нилъер уже организмалъ требуа цогидаб жо абун. О, шайтӀаналъул кӀущ гури нилъер цебе ватун, нилъер организм, нилъер уже батӀияб жо. Гьелцинги гьеб жо буго. Гьединго нилъеца, дица нужедаги ракӀал батила, тӀубан машидалдаги абун букӀана, нилъер гьаб машид гӀезе кколаро, гьаб машидалде жодорда рузман, ахирул чагӀи рузманал рачӀун, 110 хадув чи вуго, нилъ точно цифра ракӀалде чӀун. 110 хадув чиясул янчӀун кӀущул чи вачӀуна тезбегьу. 110 хадув чи вуго, рузманал нилъер рачӀунел рузманги тӀалъа. Лаб росулъа. КъватӀиве къорги гъов, мисалалъе, росулъ унай, гьесул къватӀиве къорги унел жиги хъвалел чӀугӀана. Нусиялда хадув чи рузманалда вачӀун щун кканани, гьеб жо нилъее кӀудияб балагьи гьечӀо нилъеца. Кин кӀолеб рокъов гӀодов чӀун вукӀине, рузманалда вачӀун чӀун гьединав чияс. Гьелцинги нужеца гьаб вагӀза-насихӀат хӀакъикъаталда имамасда тӀадаб жо гуро гьаб гьабизе. Имамас жиндирго тӀадаб жо гьабила, амма щивав нужедаги лъидал гъоб тӀадаб бугеб? Мисалалъе, дур гьудул вачӀине чӀунани рузманалда, ле, дунги хьвадулел рузманалда, дудаги тӀадаб бугеб рузманилан абун нужецаги абизе ккола. Гьединго цо хӀакъикъаталдагиха гьаб спорт букӀа ва гьединго спортзал букӀа, гьал гӀемерлъун ругин абун цо кӀудияв гӀалимас абун рагӀан дида, спортги бугила гӀемерлъун, спортзалалги ругил гӀемерлъун, амма рогьалил какде хьвадулев мегӀер, гӀин бекарав чи цо къанагӀат гурони вачӀинчӀин. МегӀер, гӀин бекарав чи, боксер вукӀананиги, борец вукӀананиги, цинги какде хьвади жакъа нилъер кутакалда загӀипго буго, диналъул вацал. Ицан чи хасабун нуж киналго метер рогьалил какде рачӀайин динан абулеб. Ис абулеб буго, как ахӀараб заманалда заман бугищ? Мисалалъе босун, гьанив вахъун чӀун вугонаниги, я лъугьа машинаги цеве вугонаниги, машинаги жанир рачӀахъе, какги бай, лъицниги кӀудияв чияс абуларого, ле, мун щиб вачӀарав? Лъаб гьаниб гьаниса гьаниб гьабурал шагьаралъул рукӀунарин абуларин. Гьелцинги гьаниб гьабураб цо хурхен гьабахъун вукӀин. Жакъа къваригӀел лъала, диналъул вацал, гьаб росулъ букӀун нилъер хӀунтиха. Цинги нилъеда лъала гьанир ккараб нилъер къатигӀанлъиялги, нилъеда лъала гьанир школалда ругел. Мисал босун, школьникал рокьи букӀананиги, цинги кӀудиязда гъозда, цо дагьав кӀудиязда вымогательство абураб жо буго, ай цоязухъа гӀарац бахъи гӀадаб. Цояв цо дагьавниги слабый гӀадав, цинги загӀипав, цо дагьав къуватас гъов хӀинкъизавун, рокъоса гӀарац бачӀинабун. Гьединал жал нилъеда гьоркьор руго, школалда жаниб бугеб унти къватӀибе бачӀинчӀого букӀунаро. Гьел цинги гьединал жал нужеда лъалеб бугонани, цинги нужеда гъоздехунги абизе кӀолечӀони, рачӀа дида аскӀове, дица абил, дица бичӀчӀинабила, гьеб жо бегьула, гьеб жо хӀарамаб буго, гьеб жо цо фитнаялда гъоркье кколин абун, гьеб жо бичӀчӀинабизе кколев чиги ва гьедин абизе кколев чиги вугин. Гьединго, хириял диналъул вацал, спорталда цадахъ гьаб динги букӀин ккола нилъер. Спорт, мисалалъе босун, цо чи кидаго спорталда, спорталда, спорталда вугонани, гьаб динияб рахъ гъосул гьечӀодани, гъоб рухӀияб рахъал цадахъ динги, спортги, цинги дуниялги гьадин цадахъ-мадахъ бачин кколеб жо буго. Цо жоялда къугъо бугонани, цо рахъал гъосул рекъ кколеб буго. Гьел цинги гъусда лъазе ккола, жакъа, мисалалъе босун, спортха кӀиябго гӀинги бекара, яги мегӀер бекара, яги цо ушусан, яги дзюдоист вуго, олимпийский чемпион вахъананиги, гъусул рухӀияб рахъал цӀикӀкӀун речӀани, доб хабалъ жив лъураб мехалъ, Мункар-Накирасе жинца кинаб жаваб кьезе кколеб гъусда лъачӀунани, леб иш гъусул тарих къвараб. Гьедин гьеб бакӀал нилъеда лъазе ккола. Гъоб, тӀоба кӀинкӀунин абураб цо, нужеда лъала унха Гергебил районалда, тӀоба кӀун цо чи чурулев чиги, чи хабалъ лъурав чиги, цо чи рагьул хузухъа. ГӀали-ХӀажияс бицун вукӀана, тӀоба кӀалда гъос ана, хъуж чанали мусон кӀудияв хирав чи рагьулха. Чанали мусоналъ, гьанже гъос абун букӀанила, гьагъаб ракьа хвараб заманалда хабалъ гьадинан жаниб лъун уже гъоркь босулеб мехалъ, кинабниги гьагъаб жаназаялда ракьалда гъоркь гӀерт бараб гӀаламат буго. Гъоб щайин жугьин абун мехалъ, гьагъаб ракьа жаназа гьагъаб хабалъ лъун букӀиналдаса хӀинкъун бугеб буго. Нилъеда гьеб ккола хӀакъикъаталда хинлъун жо абун батилин гъобиха. ХӀакъикъаталдаги гьагъадин букӀунеб гъоб, ракьа гъобе хабалъ лъун мехалъ, жибго гъоб нилъеда рухӀ гьечӀонаниги, жибго рухӀ гъобдушил абун, хӀинкъун гъоб къагӀидалъ букӀунеб. Гъолъ балеб жо бугин гъоб цо хинлъараб гӀадинан, гӀерт бараб гӀадинан, гьединан букӀунила гъодалъул рахъалъулъ. Ракьа. Гьецин нилъер, гьеб лъазе кколеб жо буго нилъеда, гьаб рухӀияб рахъал кинабниги, ай цебе ккезабулебги гьаб рухӀияб рахъал нилъер къуватаб букӀине ккола. Цин спорталда цадахъ букӀа, хӀакимлъиялда цадахъ букӀа, цинги хӀукуматалда цадахъ букӀа, гьеб тӀад гьечӀо, гьаб рухӀияб рахъал нилъер къуват бугебгӀан заманалъ кинабниги жо нилъее бигьалъ гьоркьоб гьабизе хъван батила. Гьединго, хириял диналъул вацал, цоги гьадаб бакӀалда жанибги гьанже цо-цо гӀолохъабазда бицун букӀана, цо нилъеда цо гьудуллъи-гьалмагълъи гун цо бакӀалда нилъ араб мехалъ, гьанже цогидазул нилъер цо знакомство ккараб заман мун кисан абун гьикъуларищ нилъеца? Доз гьикъун мун кисан. Нилъер кисан абун, инан цо алда лъимал сахлъани ккола. Мелъелтисин абураб мехалъ цо гӀалимазул гьал хъахӀбираб къватӀир анцӀила, рас гьадин рахъун чӀола. Гьедин цо квеша гьечӀо гьелъул ругелъул. Цинги гъоб квешлъи абураб жо цӀикӀкӀин абураб жо. Жакъа гьаниб нужеда гъоб цӀикӀкӀун лъала, дуда гъоб лъала, щай дихъ ахӀула, дихъ рачӀуна. НахӀлъулав абураб жо, гьенир жо нилъерал нахӀлъулавха. АхӀула гьаб гьунчи гьабичӀин дур. Гьабил абула, гьев чи мун, гьев чи вихьизе къваригӀан вугила, мунгун цадахъ гъосухъ рилълъин. Гьесухъ гӀарац кьуна хадуб нужеца диде гьикъанищ? Дун дида аскӀор рачӀун гьикъанищ? Цинги букӀинчӀо. Ну, гьанже гьесухъ гӀарац цӀикӀкӀа хадуб гьесда гӀарац вахъизе кӀоларо, диде кӀола гьесда абизе, жо, гьев чиясул гӀарац буго нахъе кье. Гьелъ цинги гьаб цо налъиялъ нилъ руго гьаб гъосул накаб бихьизабула. Гьелъ налъи лъикӀаб жо буго, налъи кьезе ккола. Цинги гьесие рекъон налъи гьаби, цинги гьев гьараб мусин гьабурищ, гьанже 500, цинги миллион, дидаса цӀикӀкӀун налъун чагӀи рахъараб. 500 азар гъурущ, 500 гъурущ ахир гъурбицун бугеб, цинги гьеб кӀудиял нахъа гъурбицун. Цинги чанги бакӀал руго, гьев чияс дила гьаби гьадинаб бизнес гьабун букӀана жинца миллионалда жив кино тӀамулес. Цинги нилъ руго боцӀи-цӀолалда цӀикӀкӀун ругел чагӀиха. Цинги боцӀи-цӀола босун букӀана гьадагӀан заманалдаса нахъ кьезин гьижукьа гьечӀила. Гьедин жал нилъеда жаниб рукӀине бегьуларо. Гьанже батӀаго гьанира нужеца анцӀила ресел гьелда хурхарал чагӀи гьечӀо. Кин бугони дица гьаб бициналъе магӀна буго, гьаб мехер кӀисабин абураб мехалъ цо дагьабго гӀадамал нахъе къалуна. Гьеб буго щиб нилъер? Гьеб буго уже нилъер иманалъул загӀип. Иман букӀарабани гъол жиги бицӀцӀикӀкӀун нилъеда хурхен букӀин букӀана гъозул. Гьеб иман загӀипаб бугебгӀан заманалъ нилъеда жаниб шайтӀан букӀун хӀалтӀун. Гьеб жо бегьула. Ахиралде бигьараб хирал диналъул вацал, ХӀасанул Басри абун кӀудияв Аллагьасе вали вукӀана. Ва ХӀасанул Басрияс йикӀана жиги РабигӀатул ГӀадавиян абун, кӀудияй бергьарай гьанже валилъийин абун, руччабазда жан валилъи букӀун батани, гьединав валилъиялдеха чӀужугӀанани Аллагь. Аллагьасукьа хӀинкъулей гӀадан йикӀана. Гьев ХӀасанул Басрияс абулеб буго гьай РабигӀатул ГӀадавиялде, жугьутӀиналъ лъикӀай чӀужугӀадан йикӀун, гъосие къваригӀун ячине, мун жиндие чӀужулъун щайила ячӀунарин амха. Гьебмехалъ гьай РабигӀатул ГӀадавиялъ абун буго, жий дуе чӀужулъун ячӀинила, дуца лъабго жоялъе жиндие жаваб кьуна. Кьелин абун вас цинги кьел дурелъул суал. Цинги гьас цебе гьаркьун васе суал: рухӀ бахъиялъулъ жив йитӀунищили ккейилан кколей яги мекъсейищил кколей? Нужеца хабар бе. РухӀ бахъулеб заман гьанже нилъедаги лъалароха, нилъер рухӀ иманалдищ бахъилеб, яги куфруялдищ бахъилеб, Аллагьас нилъ цӀунагилан. Иманалда бахъиялъе сабабал рукӀун нилъеца гьарулеха. Иманалда, рухӀ иманалда бахъи. РухӀ иманалда бахъанани, нилъее хадуб бигьалъи букӀун, иншааллагь. Щай, нилъер мунагьазда рекъон, нилъер жужахӀалъулги рехун, гьагъал мунагьалги чурун, Аллагьас нилъ алжаналъур рехин, иншааллагь. Амма рухӀ бусурманчиясул куфруялдаги бахъун чи хванани, абадияб жужахӀалъе уна. Гьеб буго хӀинкъулеб бакӀ. РабигӀатул ГӀадавиялъ абулеб буго ХӀасанул Басриясде, жиндир рухӀ иманалдищин бахъизе бугеб яги куфруялдищ бахъизе? Гьас абула жинда лъалареб. КӀиабилеб гьикъун буго РабигӀатул ГӀадавиялъ гъосде, ХӀасанул Басриясде. Хабалъ жий жанилъур мехалъ, лахӀкаялъ жий лъур мехалъ, Мункар-Накирги рачӀун, гьеб Мункар-Накирас кьурал суалазе жинда жаваб кьезейищин кӀвезе бугеб, яги кӀвезейищин гьечӀеб? Гьаб нилъеда лъалареб жо ишха, нилъеда гьанже мисалалъе босун, нилъее суалал кьураб мехалъ, нилъеда жавабищ кьезе кӀвезе бугеб, яги гьадинан руцӀцӀунищ нилъер рукӀине ругеб? Гьебги абула ХӀасанул Басрияс, гьебги жинда лъалареб. КӀиабилеб суал уже гъосда лъалареб кьуна ахӀи. Лъабабилеб абулеб гъолъ, махӀшаралда, ГӀарасат майданалда абунан, киналниги Адам гӀалайгьиссалам вижаралдаса жакъа къо бачӀинегӀанги, нилъедаса хадур ругел гьаб дуниял фаналъар мехалъ, киналниги ГӀарасат майданалда рахъун чӀезе лъалареб хӀисаб-суалалъ. Гьанже гьел хӀисаб-суал гьабизе рахъун чӀезарул заманалъ, гьеб махӀшаралда, гьанже нилъер кьезе руго кваранаб рахъалъанги, квегӀаб рахъалъанги нилъеца дуниялалъул рокъор гьарурал лъикӀалги квешал гӀамалал хъварал кагътал. РабигӀатул ГӀадавиялъ абулеб буго, гьел кагътал лъикӀаб рахъалъухъун рачӀанани, нилъ, ай, гьеб буго нилъеца лъикӀаб рахъалъухъун цӀадирабазда лъезе ин ругел, квешал, ай, квегӀаб рахъалъан рачӀанани, ай, цӀадирабазул квешал, ай, квешал рахъалъухъун жал цӀадираб лъун ин ругел. РабигӀатул ГӀадавиялъ абулеб буго ХӀасанул Басриясде, жиндир гьел кагътал кваранаб рахъалъанищин рачӀине ругел, яги квегӀаб рахъалъанищин рачӀине ругел? Гьебги гъос абула лъалареб. Гьебмехалъ абула РабигӀатул ГӀадавиялъ, гьеб лъабабго суалалда тӀад ургъулигелха жий, жий росасе иналъул ургъел жиндир гьечӀеб. Нужеца хабар бе, хирал диналъул вацал. Жакъа нилъер бугеб ургъел? Жакъа нилъеда лъали гьел суалазе жавабал кьезе. Лъаларо гури. Лъазе ккани щиб гьабизе кколеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда малъараб къагӀидалъ нилъеца дин гьабизе ккола. Аварагасул суннаб нахъ нилъеда кьун ккола. Нилъеца цебе сон букӀараб рузманал бицана, сунна абураб жо щиб букӀунеб абунани, гӀолохъабаз мисалалъе босун абизе ккун буго, сунна бугел берцинаб мегеж те, михъал къунцӀи, сивак хӀалтӀизаби, къокъал, цинги гӀагал гури, цинги гьеб гуреб суннатал какда тӀадчӀей гьаби, къокълъарищха, кварищха, ккун чӀо. Сунна буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда гьабеян абун, нилъеда малъараб, аварагас гьабун букӀарабщинаб жо гьабе нилъеда абун, сунна буго. Гьелцин, хирал диналъул вацал, Аллагьасе динаб, аварагас нилъеда малъараб ва гьединго имам Шамилица гъазават гьаби, гьебги нилъеда лъалаха, сунда гӀолохъун букӀараб, жакъа нилъ лъикӀ рукӀине, Нилъеда гьоркьоса чорокь ине, нилъер исламияб дин цебетӀезелъун гьабуна имам Шамилица, жинда Аллагь разилъаяв, гьеб гъазават. Гьелцинги гьел Аллагьги аварагги разияб къагӀидалъ гьаб дуниялдаса нилъ ахираталде ине Аллагьас нилъ киназего тавфикъ кьеги. Гьанже нужергун дандбан абун буго, гьаб гьадиналъунги мажлисал нилъеца моцӀ бижани Аллагьас хъулухъ цо нухалъ гьаризе рукӀелъул, цинги цо чи вачӀананиги гьеб гьабизе къасд ният дирги буго, цинги, иншааллагь, нужеца абе щиб къо лъикӀ букӀинеб гьабизе. Цо кинадго ракӀалда чӀолеб къагӀидаха. Мисалалъе босун, ахирисеб суббота, дир предложениялъул ахирисеб, моцӀрол ахирисеб субботаха. Ре, жакъа буго моцӀрол ахирисеб суббота, гурищха? А? Дов цо мажлисалда мудан кколар, субботалъ мажлис авайцӀлъуха. Пятницалъги буго нилъер мажлис нагагь бугонани, воскресеньялъги буго нилъер мажлис нагагь бугонани. Ну, тренировка, эб хадис абун, тренировка букӀунар къоги буго. Гьанже метер, мисалалъе, нижер тренировка букӀуна гьеб заманалъ гьаниб. Гьелцинги дица абула, амин, гьанже нилъер цо мажлис тӀинавха, жигиги моцӀ цӀар заман буго нилъер, цингиги хадусеб суббота, цингиги гьеб мажлис гьабиялъ. Кин буго гьеб предложение? Бегьунгури гьеб, гьабизе бегьулари? Имам щив вуго? Бегьунгури. Гьел вагьабиязул сабаб гьадисан, вагьабиязул бегьула, сразу ударить гьабича, гьединал хӀунзаб роликаца нилъер мекъ буго, гьел хъагъул абун бугел, гьагъаб гӀакъидалъул дарсде, гьанчи метер къаси буго гьаб гӀакъидалъул дарс, гьанчи цо-цо росабалъа, мисаллъун, тухчарал, килалъ гьабун буго, гьанчи буго гӀемерхъан хадуб букӀун тухчарал. Цо-цо дарс цодинаб гьабулеб, а так гӀакъидалъул дарс, гьеб жо жакъа кутакаб нилъее рохел буго гьеб гӀакъидалъул дарс букӀин, чанги росаби руго гьеб гӀакъидалъул дарсде рачӀине щоларуго, гьеб гӀакъидалъул дарс гьабуларухъа. ГӀакъида абураб жо жакъа нилъее цӀиябги букӀана гьеб. Амма нилъер как балеб, кӀал кколеб, лъималазда хӀатта как малъилеб бугев, нилъеца малъизе ккола щиб жо? Гьеб гӀакъида. Щиб жоха нилъеца гӀакъидаса малъизе кколеб? Аллагьасда иман лъей, малаикзабазда иман лъей, аварагзабазда, ахазда, къиямасеб къоялда къадарал. Гьеб жо къокъ гьабун нилъеда щивав чияс лъазе ккола. Гьелцинги гьединалъун суалалги хъвазги хъван кьола, цин эсен мугӀцӀулъи жаваб. Гьедин спорт гьачӀун абилин гьанчи цо. Хъвази бокьарав чи вугони, гьаб башкалде чи вуго вачӀун ха. Сенехъ цавда вачӀун чи вуго, кецӀго заманги чӀезабун киян гъусул къотӀи абискъо гъусул киян, микьаракъалди ккаларги гьармалги вуго. ВачӀунин абун халас. Нужее хъвази бокьарав чи ватани, хайдинан гьанун ватичӀони васе вачӀунгин азги кӀолдин. Дица Предложение абулеб бокьун вачӀун дица ахӀизда хӀун вачӀунарел школа данде байхун данде кколеб батани. Дица абулеб жо ха, гьаб щиб жо бугонаниги ха, спорталдехун гӀолохъаби связанный рукӀинго. Шагьуралъул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «Ал-муъминул къавийю ахӀаббу илаллагьи мин муъминин загӀифин». Муъминав, къуватав муъминчи, къуватан азбарлъун магӀна, физическийги духовный развитый чи, Аллагьасе цӀикӀкӀун вокьулев муъминчи, загӀипав муъминчиясдаса. Гьелцинги шайгъо, шайгъулъул бокьараб къоялъ, мисалалъе босун, гъазаваталде вахъинаб жакъа имам Магьди вачӀанани, хвалчен кодоб кколчи гӀадин вукӀинкиларищ? ГӀолохъанчи. Хвалчен гьадин кколеб мехалъ вортун ва хвалчен абуни щиб вукӀунев? Гьелцинги къуватав муъминчи, духовный рахъалъанги къуватав, физический рахъалъанги къуватав, гьединав чи муъминчи Аллагьасе цӀикӀкӀун вокьулила муъминав загӀипав Аллагьасдаса. Гьелъин Аллагьас цӀикӀкӀун вокьизе ккани нилъеца гьаб спорт бачине ккола. Спорт бачин, хъватӀун букӀунаро мускул сумарил кӀудабе. Нилъеда дура хасавтал букӀананиги гьеб спартакиялъул стадионалда, гӀадарагал, просто риккахъизе рачӀун, диял хирал чагӀи, диял хирал руччаби, рокъо заманалъги морялъул рагӀалги, чан сон 70, 80 лет кӀудабе. Почему куда? Кодояб бетӀер бикӀудалда гьоркьун туни абулеб рагӀана. Гьадинан цо камаз гӀадин, газе цӀура гӀадин махьги бачун, махь жиги-жиги ин мугӀин бокьун балагьун цее кодояб бетӀер. Гьединаб заман букӀинчӀищха махь бачунеб, гъов чӀужугӀадан кодое бихьулареб, гьединаб махьги бачун, нилъер хумус магӀарухъа бакӀалъа, нилъеца гьанибцин абуларо магӀарухъа, гьадинаб гьаргимал гьеб искусство гуреб бакӀалъа. Гьезул ичӀвай гьобал унти бидон кьалин, жакъа нилъер буго щай ва хӀалхун, кинабго жо интернеталда рахъун, телефонал рахъун, цинги кинабго жо басан нилъеца. Гъобго нилъер квенги, гъобго нилъер цинги кинабго жо. Бугун, гьеб, гьев жо халеб, гьев жо халеб. ХутӀарни гьеб газун щваралдасан хъанчи бакӀги бугунани, гьеб трубаби рахъун чӀезари гӀадасеккар, гьеб гӀолохъабаз мамин, цо души бабухъе буго, физически ха. Гьанже трубаби росиккар гӀадин жо, гьеб чӀухӀул имат максан цо 200 тысяч гӀан. Хъулибатилъе кодиланчи, дин кодиланчи. Гьеб жо гьанчи, ишо абунани. Терамиру чанга охали кафе ва добеани 5-6 тысяч рехулха. Чуба атани компания ва чанани. Эзинчи. Гъурдин бакӀа хирехлъи школха. Интере бахъун жугьдал. Гьелцингиги гьединан цоги-цоги гӀолохъабаздаги абе, диналъул вацал, цинги гьаба гьадинаб дунгун мажлисал Аллагьас кколалъ мун ккес мурцинчӀан цо нухалъ обязательно гьабизе ккол. Щай, имамасулги гӀолохъабазулги букӀине ккола хурхин. Жакъа гьеб лъабигӀанхъаниги, цингиги гьеб цоцазухъа вымогательствоги гьел жал нилъер кколаро, щай, нилъ вачунел руго. Нилъер цо цоцазе насихӀаталда ругони, цоцазда цинги абулги бугони, гьеб цинги жакъа дица гьатӀа рузмана рушон аскӀо-аскӀо бугун абуна, кӀиго лъабго чиясдеха, роханчиясда, гьеб мун нилъер ворихъе кӀочон, ворихъе кӀочон, цинги вачӀун, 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 гьеб лъаб цониги вачӀун. Гьеб лъаб абун рачӀуна цинги. Цинги кин бугониги абуна, амма дун гъозие ватизе ккараб къвай дунги ватуна балайха. Гьедин аб жо гьанже нилъер гьединаб жоги букӀине бегьуларо. ГьанцӀидеги гъол рачӀинчӀила дица гъозие жо гьабилани абизеги гьечӀо, дир рахъалъан рекъа букӀун дицаги гьабизеги бегьуларо. Гьанже гъоб имамасулги, гӀолохъабазулги, батӀаго жамагӀаталъулги букӀине ккола хурхин. Хурхин чӀагӀан заманалъ бокьараб къваяцинги квешаб рахъалда гъов ватани, гъовениги имам ин кколелъул кӀалъаз. Гьелцинги Аллагьас динан рачӀун нилъер киназего сахлъиги кьеги, тавфикъги кьеги, иншаллагь, цо дугӀаги гьабила, нагагь нужер суалал ратани, суалал кьезе бегьу. РатичӀони хадусеб нилъер данделъи нужеца хъвазеги хъвай, моцӀида жаниб цо нухалъ букӀун жо буго гьаб, гьеб бакӀалда рачӀине ва рехаб хӀалтӀун. Руги суалал? РатичӀони, الحمد لله رب العالمين. سورة الفاتحة. سر سورة الفاتحة.